Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته وسلك طريقه إلى يوم الدين. وبعد، معاشر الإخوة المستمعين والمستمعات لإذاعة السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلمنا الله وإياكم من كل سوء ومكروه. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o teddi, o mawni, o toowi, o senike, o laaɓi, himo haani yetteede, himo haani reweede, himo haani laɓɓinaneede. Ko kanko tagi en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O fewni en e faade ka diina ɗoo, o waɗi en e ngol laawol peewal ɗoo, o okkori en ɗii neemaaji. En, hiɗen yetta mo, hiɗen jarna mo, en torii mo yo o jaɓan en ko wonɗen e rewde kon fow, yo o yawtan en faljereeji ko wonɗen e faljude kon, yo o weltano en, yo o arsuku en timmoode moƴƴere naatugol aljanna. Yo o juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende, o neli e meɗen fii yo en daɗu, yo en heɓu moƴƴereeji ɗin. O ɓanginani en ko dagii kon fow, o laɓɓini, o fensiti, o ɓanginani en kadi ko harmi kon, ko tawata tikkinay Allah subhanahu wa ta'ala. En torike Allah yo Allah juulu e o Nelaaɗo, yo o timminan mo fodoore makko teddungal ngal, immintinegol yawmal qiyaama e nokkuure ɓurnde teddude ka jiyaaɗo Allah mo Allah ɓuri yiɗude teddinde immintintee ɗon, okkoree ngal teddungal ɗon. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal fewndo ɗoo, yo Allah hisin en. Hiɗon jarna, hiɗon weltana wonɓe e gollude o radio ɓen kadi, mo bee ka woniri ɗon, e ko woni e waɗde kon, en torike Allah yo Allah jaɓan ɓe. E dewe ko ɓe woni e waɗde kon, e wakkilare ko ɓe woni waɗde ɗoo kon, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, o lontinana ɓe e ko ɓe woni e nafqude kon e fii o radio ɗoo. Enen wonɓe heɗaade ɓen kadi e wonɓe yewtude ɓen fof, en torike Allah, yewtooɓe yo Allah longin ɓe konnguɗi selluɗi, laaɓuɗi, wonduɗi e goonga. O arti kadi heɗiiɓen faamugol gollitira. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, ko yowondiri kon e fii galleeji men ɗin. On accay hakke, hannde en yewtay ɗo piiji ɗi tawata no gasa woɓɓe inna ɓe karamokooɓe ɓe no ɗuuɗi haala, ɓe no waawi wowlugol sifa ɗi konnguɗi, haray hiɓe ŋalɗi, kono ko bee yewten, laɓɓinen ko e ndaaren si en waaway waɗde lekki kin ka nawnaare nden woni ɗon. Ko waɗi ka haqiiqa, ka goonga goonga, nawnaare no woodi e nder galleeji men ɗin, e nder huuwondire ɗen hakkunde worɓe ɓen e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Ellaaji, ellaaji, ellaaji no woodi nder ton. Telen ka anngal nunɗal, wonande worɓe njombuɓe sonnaaɓe ɗiɗo maa tato maa nayo. Ɓurdindinnugol ngol no woodi. Ko huunde haɗaande ka sharia. Sharia on ko newnanma yaa njombu sonnaaɓe buy, ko si tawii a fotndiray hakkunde maɓɓe, ko gasetee fotndireede kon fuu. Ɗum non, buy no ƴetti kono ɓe fonnaa. Ɗum no nder ton, etoɗen ñawnden ɗum ɗon, sabuna si a ƴettii sonnaaɓe buy, a ɓurdindinnii ɓe, anndu ko wonɗaa e yanngaade buy ka diina, ko oo mo añuɗaa, ko kanko wonɗaa e yannganaade. Sabu sikke alaa wonde yawmal qiyaama, Allah yoɓitoyay kala jon haqqe, o ƴettay haqqe on e jattunooɗo haqqe on, o jonnita jon haqqe on haqqe makko on. Ɗum sikke alaa e ɗum. Haray no woodi ko woni e memminde yeƴa dewle buy. Anngal ɗirɗungol hakkunde. hakkunde gorko on e sonnaajo mun on tawa ɓe yonondiraali. Bi maanaa imma hara sonnaajo on alaa e jondude moodi muuɗum, haqqeeji ɗi o hatonjini e juuɗe makko ɗin o alaa e heɓude. O alaa e newnude yo o dakmito e makko, wano gorko on faalirtee non. Ɗum no waɗa haa worɓe goo acca on sonnaajo mun ɗon, ɓay o heɓaali ko faala kon e juuɗe makko, o yaha o ndaara si woɓɓe goo waaway mo waɗande ɗum, no gasa o heɓa woɓɓe goo waɗanooɓe mo ɗum. Kono ɗum ɗon fii sonnaajo makko on waɗanaali mo ɗum, ɗum ɗon daginantaa mo ka sariya, yo yawtu on sonnaajo o yaha fii himo anndi sonnaaɓe goo no woowi, no woodi wawɓe waɗande mo ɗum, ɓe waɗana mo ɗum e laawol harmugol. Haray ko honɗum woni ko o haani waɗde? Ko imma o faamondira e on sonnaajo ɗon haa o waɗana mo no o faalira non, ɓay ko o faalaa kon ko ko dagii. Si wonaa ɗum, o ɗaɓɓoya kadi sonnaajo goɗɗo goo ƴameteeɗo ƴettee dewgal sunna e farilla. No waawi hara ko sonnaajo on woni heɓaali ko faalaa kon e juuɗe moodi muuɗum. O waawaali mo yonnande dakamme ko o hatonjini kon e gorko. No waawi o sonnaajo ɗoo kadi, si tawii naa hulɗo Alla, si tawii moodi makko no waawi, kono sali, no waawi ka o yaha o ɗaɓɓoya ɗum e juuɗe worɓe woɓɓe goo wawɓe waɗde ɗum. Kono haray mo jogii bakkaatu fii moodi makko waɗanaali mo ɗum, daginantaa mo yo yahu o ɗaɓɓira ɗum no o ɗaɓɓiri woo. No daginana mo non o yewtugol moodi makko, si moodi makko jaɓii, awa, si o jaɓaali, o yewta mawɓe ɓen, si ɓe yewtii moodi makko o jaɓii, si naa ɗum o torto hoore makko, no gasa goɗɗo goo jomboya mo wawɗo mo waɗande ɗum. Haray toɓɓere nde mi faalaa yewtude e mun ɗoo nden, ko wonde dewgal si humaama hakkunde gorko e ɓeyngu muuɗum, haray sariya on newni gooto e maɓɓe kala yo dakmito e oya no o faaliraa woo, embere ka sariya on happani mo ɗon. No dagii ka kanko gorko on, o dakmitoo e ɓanndu sonnaajo makko on fuu, ɗen hunnduko makko kon, si wonaa ka awra makko. E ɓanndu sonnaajo makko on fuu, no dagii ka o dakmitora hunnduko makko kon, mettugol, lunnagol, on yaafoto, no o gerdi woo, ɓorde ka hoore haa hewti ka koyɗe. No dagii haa heddii ka awra, en yewtoyay fii ɗun ɗon yeeso. No dagii ka o dakmitora e makko, juuɗe makko ɗen memugol, mowlugol, fijirgol e ɓanndu sonnaajo makko on fuu, hay ka awra. No dagii ka o yi'a awra ɓeyngu makko, ko wano non kadi sonnaajo on no daganii mo ka o dakmitora ɓanndu moodi makko ndun fuu mayru, hunnduko makko kon, ɗenngal makko ngal, murugol, muytugol, lunnagol, haa heddo awra on. Ɗon en yewtay fii muɗum yeeso. Juuɗe makko ɗen, kanko sonnaajo on, no sella ka o fijira moodi makko ɓanndu ndun fow, ko aldaa e ittintinnugol, no dagii kadi ka o yi'a awra moodi makko on. Sella mo bee maɓɓe ɓortoo darora nii, mo bee yi'a oya. Ɓe lootoda, si ko ñalorma, no sella ka ɓe waɗa dewgal ñalorma teɗɗan, maadaama gooto reenaa ɓe. Ɓe huɓɓa lumière si ɓe faalaa. Jemma e ñalorma no dagii. E positionji ɗin kadi fuu, no ɓe tawi ko non ɓurata ɓe welirde woo, haray hino dagii dalil muuɗum. Fewndo ko sahaabaaɓe ɓen feri iɓe Makka seeni Madiina, Laawol kisal ko laawol peewol. E woɓɓe e maɓɓe ɓay njombii sonnaaɓe jeyaaɓe Madiina ɓen, tawi sonnaaɓe jeyaaɓe Madiina ɓen, kamɓe no ɓe woowiri wondude e moodibbooɓe maɓɓe ɓen, ko yo ɓe waalor beccal ngal, ɓe fewtondira, ɓe bakondira, si ɓe huntay haaju, ɓe hunta haaju ɗon. Ɓe woowaano, ɓe anndaano waalagol ajjiitanoo moodi muuɗum. Goɗɗo non ɓay o njomboyi goɗɗo, o faalaa waɗde ɗum, tawi sonnaajo on ɗum no sattani ɗum. On tumaati ɓe lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo yamiri wonde haray hino dagii yo ardu e makko ka o faalaa woo. Alla cippini oo aaya: "نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم." Waɗooɓe tafsir ɓen wano Ibnu Kasir e Ibnu Jarir Tabari e Imaamu Nasafi e woɓɓe luttuɓe goo ɓe buy, ɓe wi'i, ay, مقبلات ومدبرات ومستلقيات وعلى جنب، يعني بأي كيفية إذا كان يوصل العورة إلى فرجها. Bi maana on tigi, oɗo aaya wi'i, sonnaaɓe mon ɓen ko ngesa mon. Ardee e ngesa mon mban no faaliraɗon woo. Ko neɗɗo haɗaa argol e sonnaajo muuɗun, ko si tawii himo wondi e ƴiiƴan fiilayeeru maa ƴiiƴan jibingol. On saa'a ɗon, dagaaki ka o yiida e makko e ndaɗɗudi ka farji makko. No dagii ka o dakmitoo e ɓandu makko ndun fow haa heddoo farji on. Yo mowlu, yo lunno, yo fijir, hay ka buse. E nokku ka tawata dagaaki ka o dakmitora e sonnaajo makko on ɗon, ko ka soɓe njano on yaltirta ɗon, ɗon on naa yo dakmito ɗon few. Ɗun ɗoo ko mahallul ijma, no fottana, wano Ibnu Abdul Barri o wiiri non, kañun e Ibnu Gudaama e Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, ɓe wi'i no fottana ka Ahlu Sunna wal Jamaa wonde dagaaki ka neɗɗo e yiidira e ɓeyngu muuɗun ka soɓe on njana on yaltirta ɗon. Ɗun ko, ɓe wi'i ko alliwaatu, amaliyatul liwaat as-sughra, ko waggol liwaat. Tosoo ko on no yeddondira non hakkunde karamokooɓe ɓen, est-ce que o watte hidde maa wattaake hidde, ko selli kon o wattaake hidde, kono o waɗii ko boni, himo haanaa ne'eede. Jooni non, ɗun ɗoo, Lislaamu on no yanñi fii no gorko dakmitorta e sonnaajo mun, maa no sonnaajo makko on dakmitorta e makko. No wi'uɗen nii, woni ko hara himo turi, woni himo ajjiti, woni himo mbelndi, woni no ɓe tawri woo no alhaali maɓɓe on ko ɗon ɓurata ɓe welande kamɓe ɗiɗo non fotande, haray hino dagii ka ɓe gerda non, maadaama ka ka Alla yamiri yo waɗe ɗon ko ɗon wona e gollireede. Ɗoo, yo, no anndaa ko hannde yimɓe ɓen no ndaarude filmuji, ɓe tawata wonaa julɓe, alaa hersa, alaa ko woɗa, alaa ko añi, alaa ko ñiddini. Aada muuɗun, mbowka muuɗun, jikku muuɗun, diina mun toŋanaa ɗun hay fus. No wayi wa mummunteeji. Yimɓe no ndaarude no ɓen woni e waɗirde piiji ɗin. Ko ɗun waɗi hannde goɗɗo fayda tinndintaake ko honno o yiddirta e ɓeyngu makko, maa debbo tinndintaake ko honno o yiddirta e moodi makko. Ɗun ɗon hannde darsuuji muuɗun no woodi, internet on gaynii ɗun ɗon. Haray no haanani mo bee e maɓɓe ka wattana yila e welayee oya on, ko welata mo kon, no o ittirta dakamme makko on e makko, kono non hara wonaa yo Alla yedde e nder muuɗun. Ko waɗi dagaaki weltingol goɗɗo, tawa e nder ko weltinɗaa on tigi kon wonay sabu haa tikkina Alla subhaanahu wa ta'aala. والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Ko Alla e Nelaaɗo haanaa weltineede, si tawii neɗɗo on ko o julɗo dey. Jooni non, si en arii e nde toɓɓere ɗoo, no woodi woɓɓe goo, imma ka worɓe fayda, hannde mi innay ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko worɓe ɓen woni e alaa e timminande sonnaaɓe mun ɓen ka haqqeeji mbalndi. No fanɗi sonnaaɓe salantooɓe moodi muuɗun mbalndi. No woodi, kono ɗuuɗaa. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko worɓe ɓen, imma on tigi no ƴetti rewɓe buy, haqqille makko ɗen no fewti e debbo goo, on ɗon himo huntude ɗon haaju makko no o faalira, oo too tawa fayda o huntantaa mo haaju makko, mo tertori mo nii. Ɗun ɗoo ko ella no waɗde haa boneeji buy waɗa. Si wonaa Alla waɗu kulol makko ngon kanko Alla e oo sonnaajo accitiraaɗo nii. Maa ɗun worɓe goo, si ɓe ƴetta sonnaaɓe buy, hara ɓe rentaaki, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓira ka ɓe ittira faale maɓɓe on nokku goo yaasi. Ɓe acca sonnaajo on ka nder suudu, si ɓe hewtii, ɓe inna min miɗo ronki, miɗo tampi embouteillage, miɗo iwti e golle, min tertolan naa ɗun mi hilnii, miɗo ɗun ɗoo e ɗun ɗaa. Ɗun no woodi hannde no wulliteede, ko mi woni e wolde ɗoo ko, ko ko mi anndi ko waɗi, no gasa, no waawi wonde e nder ñallal gootal mi heɓa nodduɓe lan 200 e goɗɗun. Ɓen ɗon nodduɓe lan fow tawa ko ɓe lanndotoo kon ko fii jilɓayeeji, tawa 80 e nder teemedere maɓɓe on ko ɓe woni e lanndaade lan ko fii ka ɓeynguure. Ɓen ɗon kadi tawa ko fanɗi wo 60 e nder teemedere nden ko sonnaaɓe. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko wonɓe e wullitaade moodibbooɓe muuɗun, buy e wullitande ɗen haray ko ko yowondiri e mbalndi ndin. Ko ko mi humpitii, mi anndi, mi woni e wolde ɗoo fii muuɗun, miɗo anndi nawnaande nden no woodi. Haray etoɗen ñawnden. Si ɗun ɗon feƴƴii, en aray mas'ala tigi tigi mo faalaɗen arde e mun on. Ɗun woni, yarli no sella ka gorko mura awra ɓeyngu muuɗun metta. Ɓe inna attanasulu alfamawi, wo dewgal ɗenngal. Maa si no sella ka gorko, ka debbo on mura awra maa sawru moodi mun ndun. Ko adii kon, ɗun ɗoo hari julɓe ɓen anndaa ɗun law. Anndanooka few, wonaa aada julɓe nii de. Ko ɗun waɗi on ndaaray e defte ɗen fayda, on yi'ataa ɗun no winndaa ton. E hoore karamokooɓe Lislaam ɓen, ɓurde ka sahaabaaɓe haa ka taabi'iina, haa ka taabi'i taabi'iina, haa ka a'imma en, ɓe accaali hay huunde. Ko hay ko ɓuri ɗun ɗon sewde, ko ɓuri ɗun ɗon fanɗude, ɓe accaali, ɓe ronki winndude, ɓe winndu fow, ɓe fensiti few, ɓe laɓɓini pos kadi. Ko mi yi'i on mas'ala ɗon attiiɗo wuulude fii on ɗun, bir ko mi anndi kon min, no ari e riwaaya, Imaam Maalik lanndaama. Imaam Maalik ibn Anas, wuurɗo ka qarnu ɗimmo, o lanndaama sino no daganoo gorko ka o metta awra sonnaajo makko on. Ɓe wi'a lahsu rajuli awrata zawjatihi. E riwaaya goo, o wi'i no dagaaki. La, o wi'i no añaa. Ɓe filli e makko riwaaya goo, o wi'i no dagii. E defte luttuɗe ɗen, mi yi'aali karamokooɓe ɓen no wowli fii on mas'ala, ɗun holli ɗun hari alaaka, ɗun hari anndaaka, alaaka e gollitireede. Ɗimmun ɗun ko hollata wonde ɗun ɗoo ko, ko aada mo tawata ɗun ko iwrani en ko ka ɓe en kafaa diina, hay menen fewndo ko men maandotoo, wona wonde makko ko neeɓi haa hari ɗun anndaaka few. Ko ko aduna on udditi, filmuuji yalti, internetji yalti, woɓɓe yahi, yimɓe julɓe goo yahi wondu e ɓe wonaa julɓe, e imma njommidirgol woni hakkunde maɓɓe, maa njaartirgol woni hakkunde maɓɓe, worɓe e rewɓe ukkondiri, ɓe yi'i ɗin piiji. Ɗun ɗoo haadi haqiiqa, laa yunkiruhaa illaa mukaabirun aw mu'aanid. Ɗun ɗoo ko haqiiqa, ko goonga, yeddataa ɗun si wonaa saliiɗo tun. Laawol kisal ko laawol peewol. Jooni non, karamokooɓe ɓen ɓay ɗun yanti, ɓe wowlii fii mas'ala on. Goɗɗo no walli fii ɗoo deftere, o wi'i nde, Al-Qawlu Nafiisu fii Tahriimi Al-Amalil Khasiisi. Konngol wondungol e valeur, konngol hittungol fii ɓangingol harmugol golle jaasuɗe, golle ñidduɗe, golle kaanuɗe. O addi oo mas'ala ɗoo nder ton, o addi piiji buy nder ton, piiji kaanuɗi, ñidduɗi, ɗi tawata Shari'a kan yiɗaa ko kaani ko ñiddi kon. Ko tawata wonkiiji tedduɗi ɗin, wonkiiji laaɓuɗi ɗin, hara no añi ɗum, no ñiddini. Ko ɗum wasi Allah o sifii Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'i, "Wa yuharrimu alayhimul khaba'isa." Nelaaɗo no harminana mofte mun ɗen piiji soɓuɗi ɗin, ñidduɗi ɗin. Ko ɗum waɗi wano piiji ñidduɗi, wano pilli pollo, wano ñemete, koy kulloy ñiddukoy, hikoy harmi. O addi non o masala ɗo nder ton, kanko o yaari wonde waɗugol ɗum no harmi. O ƴetti dalilji ɗiɗi. O ƴetti dalil arano on, o addi étudeji waɗaaɗi, ɗi julɓe goo waɗi e ɗi heeferɓe goo waɗi, docteurɓe ɓanginɗi wonde ɗum mo duumike e muuɗum no waawi ka ɗum addana mo cancer hunnduko. Étude goo français ɓen yaltini mo, himo ka Google, ka Islam Online. Mo no faala ndaarde, o yi'ay. So yaltini ka Islam Online, o addi konngol لحس الفرج. So windi ngol, o yaltinay ɗon. Nde deftere himo addi ɗon ko raabita on, maanaa ko honto yi'ata étude on. On étude mo français ɓen waɗi, docteurɓe français ɓe waɗi, ɓe wi'i no tanƴinaa haa no ɓadaa felliteede wonde nawnaaje goo, cancer heɓoowo kunndule yimɓe ɓen, no waawi hara ko murindirgol awraaji ɗin, ko ɗum addi. Ko waɗi, no waawi hara microbeji no e nder awra on, maa microbe no ka hunnduko nanngoya awra on. O addi kadi étude goɗɗo goo mo Amerikenjo goo waɗi, fii kala on étude ɗon Amerikenjo on ka fuɗɗoode, himo wa'i wa si himo semmbini ɗum, o wi'i ella alaa e mum, kono ka lannoode, o wi'i ko yimɓe jaasuɓe ɓen tun watta ɗum. O inni si tawii tabitii wonde lorra no e muuɗum, ka shari'a, كل ما ثبت ضرره وتساوى ضرره مع نفعه أو زاد ضرره على نفعه فهو محرم. Ka shari'a, qaa'ida on, kala ko tawata lorra muuɗum no fota e nafa muuɗum, haray no harmi. Itti e sikki si tawii lorra kan ɓurii nafa kan. O ƴetti ɗum ɗon dalil goɗɗo goo. O addi dalil ɗimmo on, o inni ka Lislaam, ɗenngal ngal ko ko laaɓi. Ɗenngal no laaɓi, ko ko laaɓi rewata ka ɗenngal ɗon, ko ɗenngal ngal wowlirtee kalimatu shahaada: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ko ɗenngal ngal janngirtee Alqur'aan. Ko ɗenngal ngal juulirtee e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Ko ɗenngal ngal jantortee innde Allah. Ko ɗenngal ngal waɗirtee ɗii piiji tedduɗi fuu, haray ngal ɗenngal ɗoo no fota e laɓɓineede, seninee, woɗɗintinnee maɓɓingol ɗum ka soɓe yaltirta. O wi'i dalil muuɗum, seedee Lislaam on si huunde teddinaande ɓattinee ko soɓe. Nelaaɗo men صلى الله عليه وآله وسلم, o maaki, hadis wonɗo ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, o maaki: "إذا بال أحدكم فلا يمسك ذكره بيمينه." Riwaaya Muslim on o wi'i: "لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه." O wi'i, kanko Nelaaɗo, si tawi goɗɗo no hibbude ndiyan, wota o nangir junngo makko ñaamo ngon awra makko on, sawru makko ndun. Sabu honɗum? Sabu teddingol junngo ñaamo ngon, wano Imaamu Tirmidhi o fillori ɗum, kanko e Ibnul Arabi, Maalikiyankoojo, wallifiiɗo defte ɗuuɗuɗe, ɓe addi ella on, ɓe yaltini. Ibnu Hajar kadi no yaltini on ella ɗon ka Fathul Baari, o wi'i ko Nelaaɗo haɗiri nangirgol sawru mun ndun junngo mun ñaamo ngon, ko sabu teddingol junngo ñaamo ngon, hingo laaɓi, hingo teddi. Si tawii junngo ñaamo no laaɓi, no teddi, haanaa meemude sawru ndun, haray ittee sikke ɗenngal ngal. O addiri sifa wano non. O addi wonde ɗun ɗoo kadi ko wi'uɗen kon naane ko aada portooɓe, ko aada heeferɓe. Ɗun kan sikke alaa e muɗum. Ɗun waɗuɓe ɗun ɓen fuu ko imma ɓe ndaaru e ɓen ko ɓen waɗi kon, maa ɓe janngu e defte ko ɓen waɗi kon, maa ɓe yi'u aadaaji ko ɓen waɗi kon. Ɗun non la صلى الله عليه وآله وسلم o maaki: "من تشبه بقوم فهو منهم." Mo nandintinnike e yimɓe, haray ko e ɓen o jeyaa. Haalaaji bus no nder ton, no karamokooɓe goo no woodi daginɓe few. Ɓe wi'i: "الأصل الإباحة." Lasli on ko no dagi. Ko ittintinnaa kon no anndaa, no waɗaa nassu e muɗum, sonnaajo maa on no dagani maa ka dakumitoɗaa e makko, o fop makko haa ittintinnaa awra makko on, si tawii himo wondi e ƴiiƴan fiilayru maa ƴiiƴan jibingol, e nokku ka soɓe njano on yaltirta ɗon, ko lutti kon heddike alal ibaha. Jooni non, ɗun ɗoo karamokooɓe ɓen wowli, yahaama, araama, joldaama, ƴawraama. Haray min ko mi yi'i kon, mi yi'i ɗun ɗoo ko e huunde añaande, maa ko ɓuri ɓattaade e ko harmugol, mi harmintaa non. Kono miɗo torii yimɓe ɓen jeejiiɓe, ɓay no woodi no on tigi dakumitora e sonnaajo makko on, sonnaajo makko on dakumitora e makko, hara naa ɗenngal ngal, yo ɓe waɗu juuɗe maɓɓe ɗen, yo ɓe fijir no ɓe fijiri woo ko lutti kon, kono ɗenngal ngal yo ɓe senin, yo ɓe laɓɓin ɗenngal maɓɓe ngal e maɓɓagol awra ka tawata e no tabiti tibbiyan wonde sawru gorko on, ado o yaltinde ndiyam maniyu ɗan, no woodi dihal gokkal yaltoohal, kal dihal hikal wondi e gaz, hikal wondi e goɗɗum ko, kal ɗon ko arata ko lootugol, ko preparugol piiji ɗin ɗon, itta so tawii no woodi ɗon ko ɗuman ni, e loota ɗun ɗon, kal ɗon kal moƴƴanaa ɗenngal, kal moƴƴanaa ɓanndu jananuru. E sonnaajo on kadi no jogii sifa wano ɗun. Haray mi innaa no harmi, no woodi wi'uɓe no harmi. Kono non hino añaa waɗugol ɗun ɗon, yo neɗɗo on yo townu hoore makko, yo ɓurnu hoore makko e wa'ugol wano mummunteeji, maa wano yimɓe ɓe alaa diina, alaa aadaaji moƴƴi, alaa jikkuuji moƴƴi, ko ɓen woni e waɗde kon. Daragol publicité ɗun ɗoo, yewta yimɓe ɓen wonde haray ɗun ɗon, e sonnaajo on, so heɓaali ɗun ɗon, e on tigi weltiniraali mo ɗun ɗon, mo waawi yaade o ɗaɓɓira ɗun ɗon nokku goo, mo yiide woɓɓe goo no waɗa ɗun, e mo waɗa ɗun, ka lasli taw dagaaki ka goɗɗo ndaara ka worɓe e rewɓe woni e yiidude waɗa ɗun ɗon. Aslan, ɓortagol, maa ndaarugol ɓortiiɓe, ɗun no dagaaki. Idan, ƴettetaake dalil wonde ɓay on tigi ndaarii to, o tawi ɗun no, ɗun welii mo, himo faalaa ɗun, ko bee moodi makko waɗana mo ɗun, maa ko bee ɓeyngu makko waɗana mo ɗun, so wonaa ɗun adday seerugol, ɓay non ɗun waɗii ɗun, haray ko yo on tigi waɗan mo ɗun. Wonaa ko neɗɗo ɗaɓɓi kon fow o waɗantee si tawii ella no e nder muuɗun. Si tawii ko ɗun, hara ko ɗun ɗon o ƴetti dalil. Haray no woodi woɓɓe goo, worɓe goo, ɓe haɓɓitoto, ɓe yiiday e ɓeyngu maɓɓe hara ka duburi, ka soɓe njano yaltita ɗon. Bal ɗun no addi haa woɓɓe goo no acciti ɓeynguli mun sabu ɗun. Ɓe wowtiino. Ɓe heɓii dakamme woo si tawii ɓe yiidirii e sonnaajo maɓɓe on ka soɓe njano yaltita ɗon. En wi'ay ɗon kadi jooni haray yo sonnaajo on yo jaɓan ɗun moodi muuɗun. Wonaa non. Haray dawaabitu no woodi. Yo on tigi non, yo gorko on yo eto, o weltina sonnaajo makko on taho wurin ado ɓe yiidude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, himo anndini en piiji ɗiɗi. Fijidugol e sonnaajo mun on taho, ɓe fija haa mo bee faale mun immoo, si ɓe yiida, hara ɗun ko e sunnaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama wallinani en jeyaa. Ɗimmun ɗun, si tawii gorko on kañun haaju mun huntike, Nelaaɗo no maaki wota o pottito taho si tawii haaju ɓeyngu makko on gasaali huntaade, haa tuma sonnaajo on kadi gayni haaju muuɗun. Ɗon anndi, e tibbiyan, ko janngaama, anndaama worɓe ɓen, nokku ka manii on moƴƴintoo ɗon, worɓe ɓen no serti ɗon, no waɗi nooneeji tati. Woɓɓe goo, kon ko moƴƴinta maniyu, moƴƴina maniyu on heña ɗuuɗa, ɗuuɗa haa hara maniyu on no heewi. Si ɓe foɗodiri e sonnaajo maɓɓe on tun, maniyu on yaltay kisan. Si maniyu on yalti, haray doole alaa hande kadi. Woɓɓe goo, kun moƴƴinoohun maniyu kun neeɓi fii haa ko ɗun waɗi, ɓen ɗon ɓe yangoday e ɓeyngu maɓɓe haa ɓeyngu maɓɓe haaɓa, si ndiyan ɗan yalta seeɗa. Woɓɓe goo ko hakkon ɗon woni. Mani on ɗuuɗataa haa, fanɗataa haa, ɓen ɗon ɓe hawrida e sonnaaɓe ɓen ko ɓuri heewude kon, dey ɓe yaltina ndiyan, tawa sonnaajo on kan kadi yaltini ndiyan ɗon. Almuhim, Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallama, o anndin ɗun, o wi'i, si tawii on tigi hunti haaju mun, o so'ii wonde ɓeyngu makko gaynaali kañun, wota o pottodoyto, o accira nii sonna makko no yangude ɗon e faale. Yo won ɗon takko makko ɗon taho, haa tuma sonnaajo on itti faa. Seede Lislaamu on kañun, piiji ɗin fow ko bee ɗi laɓɓinee. Ko waɗi, hay, Lislaamu yiɗaa hay gooto lorroo. Tawa nun no waawnoo waɗeede hara o lorraaki, hara kadi ko no dagori. Idan haray ko raɓɓiɗi kon e mas'ala on, yo mo bee eto, duhiiɓe ɓen yo ɓe eto mo bee huntana haaju sonnaajo makko on, hara si tawii sonnaajo makko on, si o ɗaɓɓiro e nokku goo, ko e jurol makko o ɗaɓɓiroy, wonta wi'ita nganto haray alaa, wona ko ɓay moodi makko, o heɓiraali e juuɗe moodi makko ko faalaa kon, kono wasi mo yahande nokku goo. E hoore en wi'i wonde ɗun ɗon tun wona dalil dey, wona hujja few. Wi'uɗen haray solution on ko imma yo torto hoore makko, maa ɓe ndarana ɓe heɓira solution goɗɗo goo. Haray ko ɗun mi faalno anndintinde en e ndee toɓɓere ɗoo. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah taw hara ko ko haani wowlude kon e toɓɓere nden, ko ɗun woni ko mi hawrondiri e muɗum, mi yewti. Mi faalno winndude masala, mi ɗaɓɓiti masala on, miɗo faalaa ɓeydude yanñude mo moƴƴi, ɓay yimɓe ɓen no sonjude fii makko. No woodi woɓɓe goo wi'uɓe ɗun ɗon, si ɓe nanii ɗun wonde ɗun no, woɓɓe goo no wi'i ɗun, hay karamokooɓe no yeddondira ɗun, ɓe inna ɗun naa goonga. Neɗɗo wattaa ɗun, ko golle mummunteeji non. No woodi woɓɓe daginɓe ɗun haa ka hattoyi, ɓe inni ɗun ɗon ko si waɗaaka haray on tigi waɗaali hay huunde. Idan ko woni tigi on ko hakkunde ɗon, no añaa, julɗo fotaa e waɗde ɗun, no ñiddi, no kaani, ɗenngal ngal no ɓuri ɗun ɗon. Haray ko ɗun woni ko ɓangiɗen e toɓɓere ɗon, terke Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah hattin en ka haanuɗen haaɗude ɗon, ka dagii ɗon. O woɗɗintina en ko harmi kon, o moƴƴinana en galleeji men ɗin, o waɗa en hulooɓe Allah, jonnitooɓe jom haqqeeji ɗin haqqee muɗum. Yo yimɓe ɓen yo hul Allah ka galleeji. Yo yimɓe ɓen hul Allah. Wallahi, tooñeeji ɗin no woodi. No woodi sonnaaɓe goo, ɓe alaa jontude moodi muɗum haqqeeji mum. Ɓen no woodi, Allah no anndi fii maɓɓe, o lannditoyto ɓe kadi. Laaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki sonnaajo on so juuli waqutuuji makko ɗin jowi, o hoori lewru suumayndu no haaniri non, o hiwi wudere makko nden e worɓe jananɓe, o ɗoftike moodi makko, o naatiray aljanna Allah on dambugal ngal o faalaa woo. O inni worɓe ɓen, on fow hiɗon ayninaa. Gorko on no ayninaa ka galle muɗum. O lannditoyte. A lannditoyte fii ɓeynguure maa nden, fii haqqeeji maɓɓe ɗin, dépense on, hoɗingol ɓe ngol, holtingol ɓe ngol, ñawndugol ɓe ngol, fijidugol e maɓɓe, ittugol ɓe wulaa, ittangol ɓe faale, hollugol ɓe welo welo. Ɗun ɗoo, si a waɗaali ɗun ɗoo, a lannditoyte. No woodi woɓɓe goo, kamɓe si ɓe waɗii ko ɓuri fanɗude kon, dépense on e ɗuma, hakkitande maɓɓe alaa. Ɓe waawi yaade ɓe hiiroya nokku goo, haa ɓe ara ɓe tawa ɓeyngu nden ɗaanike fayda. Haray on tii wondugol e ɓeynguure mum nden, fijida e jalida e maɓɓe, e holla ɓe yeeso hentingo. Ɗun ɗoo, haray ko e haqqeeji maɓɓe ɗin jeyaa. Ko ɗun waɗi Abdullah ibn Mas'ud, kanko o wi'ayno, mi paranto sonnaajo an on, mi cuɗanoo mo, mi fotinoo, ɓay miɗo yiɗi kanko kadi yo waɗanan ɗun. Allah wi'i, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, wa lirrijali alayhinna daraja." Allah wi'i, sonnaaɓe ɓen kañum kadi no mari haqqeeji, wano haqqeeji wonɗi e hoore maɓɓe ɗin. Hiɗa yiɗi an yo sonnaajo maa on parano ma, yo moƴƴintinno, yo mooro, yo goso, yo makiyo, yo waɗ ɗin piiji labaaɗi. An kadi wonu gosotooɗo, wonu besiiɗo, wonu peeñotooɗo, wonu moƴƴintinnotooɗo. En torike Allah yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin nder on e yaasi on fow, ko feeñi kon e ko suuɗii kon, ka finnde e ka dewe, e ka jikkuuji, e ka gollondire. Haray jooni, hajja en accitay micro on wonande musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen, sey lande no woodi ton ɗe on tigi anndi fii muɗum. Jaaboɗen ɗe. Mi torike haray si tawii yewtere nden hawri e ko goɗɗo goo no o faaliraaka, haray miɗo torii yaafuyee. E konnguɗi ɗi tawata mi wowlii ton, haray ɗi hersinii seeɗa, yimɓe sikkaano mi wowlay wano ɗin, haray miɗo torii ɓe yaafuyee, ko fii no laaɓira tun, ɓay muraad ɗin ko haray ko non wa'i, haray hannde on tigi ko so yetta, haray ɓe yaafoto lan, jazakumullahu khayran, wa barakallahu fikum. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.